བླ་མའི་བྱིན་རླབས་དང་རང་གི་ལས་དང་སྐལ་བ་འཛོམས་ཏེ་ཡར་སོང་པ་ཅིན་ཏེ་འཇམ་ཏོང་ཏོ་ཨིན། ཏེ་དཔེ་བཞག་པ་ཅིན་ཏེ་ཧེ་མ་ཏེ་སྤུ་ན་ཁ་ཏེ་ཨ་པ་འོ་ལ་རྒྱལ་པོ་ཟེར་མི་ཅིག་བྱུང་འདུག། ཏེ་ཁོ་ལུ་ཕྱག་ཆེན་ཡང་མིན་འདུག། དབུ་མ་ཡང་མིན་འདུག། རྫོགས་ཆེན་ཡང་མིན་འདུག། བཅུད་ཡང་མིན་འདུག། ཁོ་འཇིག་རྟེན་ཐ་མལ་པ་ཅིག་ཨིན་པས། ཨིན་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་བླ་མ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་དང་མཇལ། དད་པ་སྐྱེས། བླ་མ་གིས་དེ་ལས་སྐྱབས་འགྲོ་ཅིག་གནང་། སྐྱབས་འགྲོ་ཡང་དཔེ་ཆ་ནང་ལས་ཐོན་པའི་སྐྱབས་འགྲོ་ཡང་མེན་པས། དེ་ལས་ཏེ་ཨ་ད་ཅ་ཏམ་ཏ་ཟེར་ཞུ་བའི་གི་སྐྱབས་འགྲོ་ཅིག་ཨིན་རུང་ཁོ་བླ་མ་ལུ་དད་པ་སྐྱེས། དེ་ལས་སྐྱབས་འགྲོ་དང་གསོལ་འདེབས་ཅིག་བགྱང་། ཏེ་ནང་མི་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ཁྱོད་ངོ་ཚ་ཡི། ང་བཅས་དང་འཛོམས་ས་སྡོད་ནི་མེན་པས་ཟེར་ཏེ་ཕར་ཁྱིམ་ཚུ་ཁར་བཏོན་བཞག་སྦེ་སྦེ་ཏེ་ཚར་གཅིག་གི་ཚེ་ལྟ་བར་འགྱོཝ་ད་ཏེ་ཁོ་འཇའ་ལུས་གྲུབ་སྟེ་ཡར་སོང་འདུག། ཁོ་ཡང་ནམ་མཁའ་ལས་སྒྲ་བསྒྲགས་ཏེ། ཁྱེད་ར་ངོ་ཚ་མི་ཆ་ཁྱབ་སྡོད་ཤིག། ང་བླ་མ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་ཀྱི་བཀའ་དྲིན་ལས་དག་པའི་ཞིང་ཁམས་ལུ་འགྱོ་དོ་ཟེར་ཏེ་ཡར་སོང་འདུག། ཏེ་དེ་བཟུམ་སྦེ་སྤ་རོ་ལས་ཏེ་ཨང་རྒས་ཚེ་ཟེར་ཅིག་དད་པ་ཅན་ཅིག། ཁྱོད་དད་པ་ག་དེ་ཅིག་ཡོད་ཟེར་གསུངམ་ད་ང་ངེའི་དད་པ་འདི་ལུ་ཚད་མེད། ད་ལྟོ་ར་ཤི་ཟེར་རུང་ཤི་ནུག་པས། དད་པ་ཡོད་ཟེར་ཞུཝ་ད་དད་པ་ཅིག་སླབ་ཡར་སོང་ཟེར། དེ་ལས་ཁྱིམ་ལོག་གུ་ལུ་ཆང་དང་ཐིམ་ཕུག་ཅིག་གནང་སྟེ་ཨང་རྒས་བསད་ད་འདུག། དེ་ལས་སྒོ་བསྡམས་ཐིའུ་རྐྱབ། ཞག་བདུན་སྒོ་མ་ཕྱེ་ཟེར་གསུངས་བྱོན་སོང་སྦེ་སྦེ། ཞག་དྲུག་ལངམ་ད་ཏེ་ཁོ་གི་བུ་འདི་འོང་། ཨ་ནི་བུ་འཇུག་འདི་དང་པ་ངེའི་ཨང་རྒས་བསད། གཉིས་པ་སྒོ་ཡང་ཐིའུ་རྐྱབ། ད་རུང་ཡང་ཞག་བདུན་སྒོ་མ་ཕྱེ་ཟེར་སླབ་སྟེ་ཨིན་མས་ཟེར་རྩིགཔ་ཟ། ཁྱིམ་སྒོ་ཐིའུ་ཕུད་ད་ཡོད་གོ་ལས། ཨང་རྒས་ལུས་འཇའ་ལུས་གྲུབ་སྟེ་གིས་རྐང་པའི་མཐེ་བོང་ཅིག་མ་གཏོགས་མ་གྲུབ་པས། ཨ་ནི་ཞག་དྲུག་ལས་བརྒལ་མ་འགྱོ་སྟེ་གིས་མས། ཞག་བདུན་འགྱོ་བ་ཅིན་ཏེ་ཨང་རྒས་ལྷག་མ་མེད་པར་འཇའ་ལུས་གྲུབ་འགྱོ་ནི་ཨིན་པས། དེ་ལས་བུ་འདི་གིས་བླ་མ་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུཝ་ད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་རུང་མ་ཆེ་རུང་ཁྱེད་ར་གིས་ཨའི་དག་པའི་ཞིང་ལུ་དེ་ལས་སྐྱེས་ཏེ་ཡོད་སྨ་རེ་ཟེར་གསུངས་འདུག། ཏེ་དེ་བཟུམ་སྦེ་དེ་ལས་གཞོན་པའི་རིགས་ཕྱོགས་ཞུ་མིའི་རིགས་ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཡང་ཏེ་འཇའ་ལུས་གྲུབ་སྟེ་འགྱོ་མི་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་ཡོད། ཐ་ན་དེ་ལས་བོན་གྱི་བླ་མ་ཏེ་ལོ་བརྒྱ་ཕྲག་གཅིག་ཙམ་ཅིག་གི་གོང་ལས་དེ་ལས་བཀྲ་ཤིས་རྒྱལ་མཚན་ཟེར་མི་ཏེ་དེ་ཚུ་ཡང་འཇའ་ལུས་གྲུབ་སྟེ་འདུག། ཏེ་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་འབྲུག་ཡུལ་ལུ་བྱོན་མི་གི་བླ་མ་བྱང་ཆུབ་བརྩོན་འགྲུས་ཀྱི་རྩ་བའི་བླ་མ་ཏེ་དེ་དགེ་ལུགས་ཨིན་མས། སྣང་མཛད་རྡོ་རྗེ་ཟེར་མི་ཨ་ནི་ཚུ་ཡང་འཇའ་ལུས་བྱོན་ཏེ་འདུག། དེ་ལས་ད་དེ་བཟུམ་ཏེ་ལེ་ཤ་ཡོདཔ་ཨིན། ཏེ་དེ་ཚུ་ག་ར་རང་རང་སོ་སོ་གིས་བྱུང་པ་ཅིན་དེ་ལས་ཏེ་ཆ་མཉམ་ར་ཏེ་དེ་སྦེ་འགྱོ་ནི་ཡོད། ཏེ་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ར་གི་དུས་ལུ་ང་བཅས་ར་དང་བསྟུན་པའི་གི་ཉམས་ལེན་འདི་འབད་དགོཔ་ད་ཏེ་ཨ་ནི་ཏེ་རང་གི་ཆོས་འདི་ར་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་སྒྲུབ། གཞན་ལུ་བསླབ་བྱ་འདི་ནོར་ནི་མི་འོང་།